Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Tide 20 dei fu wan mun fu baka yali 2025. Eside 19 dei fu wan mun fu baka yali 2025, u kisi fu yee taki wan gaan nowtu pasa na a pisi fu Vampire, go a ini den pisi fu seibi yuu bakadina, pe wan yonkuu baala fu 17 yali lasi a libi. Fa a du lasi libi? Wi Lutu Media meke ala moiti taanga taanga fu go suku go moo faawe anga sabi fa sowan sani pasa. U de ya so anga wan baala di o taigi wi go moo faawe san pasa a ini a seibi yuu bakadina de. Fa i go, baala? I sa taigi wi go moo faawe san pasa na seibi yuu bakadina de? Ai go safi safi. Ya, dus eside, mi go a mati fu mi, wan mati fu mi kai mi taki, ei, kon miti mi, oke, ne mi go ape. A so mi be gwenti go ape. A di mi doo de, ne mi sende bai wan bii, u sidon na ape, we diingi, daai lontu, daai poku. Ne wan bia kon, ne wan bia kon anga wan goni, a pe a kon anga a goni, ne a hali a goni gi mi. Ma a bia di kon anga a goni, na sama di u sabi? Ee, a sama di mi sabi, a sama di mi anga be daai ape. I si, ne a man hali a goni gi mi. Ne mi taki, ei man, mi á e pee man, mi á e pee anga goni man. Ne a man fika a sani, ne a man gwe. Pe a man go? A man gwe, mi á sabi pe a man go, ma a man gwe. Ne a man kon e kon baka den seibin, kon taki den seibin yuu ten, ne a man kon e kon baka. Ne di a man kon e kon, ne a man kaka a goni kon gi mi baka taki, ei. Ne mi taigi a man taki man, mi á e pee man. Bakaten, ne mi á sabi fa a waka anga fa a waka, bika san mi á si mi á poi taki. Ne a man wai a goni, pe a man wai a goni go na a taa se fu a man, ne mi yee gbow. Ya direct, mi á fusutan goontapu moo, ma di mi kisi miseefi baka. A goni na be sowtu model goni? A den pikin goni ya, mi á sabi fa den e kai den, kon taki den Glock 9 so. Kisi fu yee taki na wan 9 millimètres tu. Ee, na, ya. I si? Ne mi yee gbow. Ne a kon mi si a taa man e gwe man. A man kai gwe. Omen sama u be de na a peesi de? Mi anga wan taa bia. Kon taki u be de fo sama ape. Fo sama, ee, ya. Ne mi si a man kai a doti man. Ne mi si a man e daai weti ain, ne mi taki, ei. San a de, a man gwe man. Bakaten ne den sikowtu kon, daai lontu. Ma fosi den sikowtu kon. Bika wi e kisi fu yee taki a baala di sutu a taawan anga a goni, i si enke na fu seefi efu na fu ongooku? No, a ná fu seefi. A man ape a be e pee anga a goni. I si, a man ape a be e pee anga a goni. Ai. Ma a taigi u go moo faawe fu kande wi seefi di ape sabi efu den tu man be abi sani kaba? Den tu man ape boi, sensi di mi e si den man ape, den man ape, den man enke baala den man be e libi man, to? Noiti wan dei mi si taki, ei, den man ape gwe a ini wan beef ofu san. No. Dus mi á poi taki den man be abi toobi. Ai. Oke, bika wi kisi fu yee tu taki a baala di sutu a goni lasi dii finga, a tuu? Mi á si taki a lasi dii finga, ma mi si taki a lasi wan, a lasi en doi. En doi? Ee, bika di a holi a goni, di a daai a goni, ne a man ana be de na a goni mofu. A man di sutu ana be de na a goni mofu. Dus a fa a man de na a pee tapu tu man. Dus, ya. Weno, ne den sama kon, den sikowtu kon daai lontu. Ne den e pompu a man, den e pompu a man, den e pompu a man. Bakaten ne den sikowtu tyai mi gwe anga den taa man. Ne u go naki pampila. Ape u go naki pampila ape. A fanafu a bigin te anga a ede san den man akisi mi. San pasa na ape, ne i si mi taigi den man. Ma kon taki a baala di sutu na ape, u sabi kande pe a sa fende a goni de? No. Mi á sabi. No. Doo na a pisi di u go naki pampila, san i dati taki i si? A leti enke fa mi taigi i na ape, di u diingi a bii daai lontu, san pasa. Ma kon taki, no wan fu u á be duungu? No, no wan fu u á be duungu, bika a ná taki a wan hii krat bii u diingi ofu san, no. I si? Ne na san den sikowtu akisi mi, no, san pasa, ne mi taigi den man. Oke, bakadati, eside mi ede be span, bika den kel be teke mi telefon. Na mamanten seefi mi go teke mi telefon. Eside, ne i si mi ede span, mi go a osu, mi siki te kolusu naki mi man. Mi á poi siibi. A begi mi begi, mi mma begi sani gi mi, ne i si mi kisi miseefi a mamanten. Fosi mi go teke mi telefon, ne mi pasa a den sama. Den sama fu a baala di lasi libi. Ne mi pasa a den sama, ne mi taki fa ai go. Ya direct den sutu en gi mi taki, san a den sani di i go taigi den sikowtu? Ne mi taki san mi go taigi den sikowtu? Ne den taki, ee, i e moo sowtu a man. Ne mi taki fa taki mi e moo sowtu a man? I si? Ne den taki mi á mu kon na ape moo, ne mi taki oke, ala fasi a bun. Mi á taki A, mi á taki B, ne mi waka gwe, ne mi go teke mi telefon. Ne i si mi sani. Kon taki den sama taigi i taki, i á be mu taki san pasa na ape. Da, a model fa den taki kon miti mi da, a so mi si en. I si? Bika wan sani no kan pasa na ape da, te mi taki a tuu da mi mu dede fi ede. I si? Na ala sani di pasa na ape, na a sani na ape ne i si mi taki. I si? Oke, mi baala. Ee. Ne mi poti a sani a story tide, mi poti a sani a public fu ala sama si san e pasa. Bika a sani hati mi man, saide meke a sani hati mi. Omdat sowan sani no kan pasa, da a gei enke i de anga a sama di du a sani a wan se. Bika a so mi e si en, enke i de anga a sama a wan se. Oke, a man á du bun plus a man no du en fu espesi, mi á taki a man du en fu espesi, bika mi seefi be de ape luku taki a man a pee a be pee, ma san i e pee anga wan goni man. Wan goni a ná fu pee anga en man. I si, wan goni a fu kande wan sama kon du wan sani anga i of san, of kande wan rover kon miti. Sondee fegete taki i á mag abi goni a i osu. Oke, dati baka. Oke. I si, ne mi taigi den kel san pasa moi. Ne baka dati ne mi si wan tanta bel mi taki, a, i bigin taki omen sani. Omen sama bigin sende sani gi mi, taa sama puu mi a Snap taki, ee, mi á taki bun. Ma san mi á taki bun? Oke, ma nownow de, a taa baala di sutu na ape ya, kon taki den lanti, den kel holi en, den sikowtu holi en. Ee, eside den man holi en man. Ma san mi be wani taki tu. San pasa, den sama a model fa den e taki da a gei enke. Dus, mi abi wan sowtu feele man, mi ná o koli i man. I sabi to, bika a model fa den sama e taki. Da, mi begi den, efu mi á du wan sani bun, of efu mi á taki wan sani bun, da mi begi den, ke den fika a sani na ape. Kon taki, i si enke taki den sama o kwai u? Ee, ee, sowan sani. Den taki den o kwai u efu na yu de anga den. Ma a model fa den taki kon miti mi. En fait, a model fa wan sama o taki kon miti i, o fosi taki, ee, den sama ya na toobi den de. I si? Dus da mi begi den. Efu mi á taki wan sani bun, mi begi den. A hii famii, mi begi ala den. Ma mi e fika, meke a dede wan kuutu gi mi efu mi taki bun of mi á taki bun, i si. Mi á sabi fa fu taki, trouwens, i seefi e luku fa mi e taki, mi á sabi fa fu taki, man. En te anga now tu, efi i luku bun tu, mi no de bun man, mi á e fii bun man. Sensi tide mi ná e fii bun. Oke, mi baala. Ai. Oke, gaantangi fi i.